Hay, ci Uya kaku. Nanu adidi itida ku eneng aku i Cupu, itida kaku lecuhen, itida kaku balaki. I adidi kaku, matineng tu kaku haw, i sepatay a micudad kami. Limaay ci kaka ku, sepat, 4年級 kaku, 3年級 ku saba nu maku. Hatida ni ayday a wawa, malih ni musakakawaw haw, ami naayaw sa, sepatay ku tuki, palekalen tu ni ama ku, tacuwa tayda i buyu' misapakan, sapakan tu pabuy. Tayda tu i buyu' kami misapakan, sibalulu amin kami. Ladayen ni ama ku, cikay tini isa sa, ya da i pabaw kiya ni paluma niya babalaki tu tubah sapakan. Mitubah, misapakan. Mahida taluma sa a micudad, a mikuli ci ama ku. Hatida ku ngelu' nu babalaki i ayaw. Cina ku sa a maluk tu umah. Sapakan tu pabuy, pahabay tu pabuy. Kyu ami u wawa ku misapakanay atu wama. Taluma sa mumul tu micudad. Micudad sa itida kami, itida i Minding 國小 micudad i Cupu. Waw, inay ku kukucu, daw kukucu, cay sakucuy haw. Tinin tu sa alayen sa, tayda i Minding micudad. Waw, mawatad yo. Kalahukan sa, cay ka sitabu. Nai' ku lami', hemay san. Melaw sa ku 同學 sa, u ica masikad sa, cay ka sitabu. Cay ka sitabu sa, taluma malahuk. Sa u canan ku lami' i luma'? U daydam. Daydam pacikah na mitustus. Pahemay, hida san. Ba kisu Uya, taluma kisu Uya sa ku 同學. 吃那個很好吃的吼, sa ku 同學. U daydam ku lami' haw, pahemay han, baw taluma malahuk san. Masikad, nai' ku lami' kami haw, daydam sa sa, amu hida malahuk melawan nu hiya sa, u daydam sakalahuk san, baw, mahida ku ya ku ngelu'. Idaw ku paysu sa, cay katahkal ku paysu nu babalaki. I Kualin 酒廠 ci ama ku mikuli. Cay pabeli tu paysu cina ku yo. Miubi tu ci ama ku pabeli tamiyan tu kaysing, sapiala tu piyang. Tanu ngangay sa mimelaw tawan mi mukan tu piyang sa. Cina ku cay kaala ku paysu haw, mangelu' kami sa. Mahida tu papuyuh haw, cay pabeli tu paysu. Mahida sa, makakutay kaku aci kaka ku mipuyuh. Aku ku ayaw misait cinidaan haw, mabangcal ku nida. Hini sa ku nida miping, mapatalak sa itini, mahini sa, u maku sa, mahiday u 西瓜頭 hananay i ayaw. Sait sa tu ci kaka ku ita tu tangah aku na ayaw haw. Na hatini tu kiya bukes haw, hini nida mipecici. Ini ani misait haw, maacak sa. Tini tu i pabaw. Muwangic kaku. Cay kabangcal sa, mangalep tu kalatus han aku. Muwangic kaku, mi sa kaku ida i lala muwangic, mulalaba kaku mutiik ci kakakuan. Mahida sa nitu cina ku. Mahica, mahisa ku ni saitan ni kaka, mahini asaw? Tatanga ite niya itini mahini, u nu 西瓜頭 hatini, hatini tu, baw, tada mahida. Mahida ku babalaki, cay pabeli tu paysu ana sapipuyuh. Mahini adidi ni a misahemay, pakan tu pabuy, na hangkuy na tang ma micikcik tu sapakan. Pakan tu pabuy. Hatida haw ku ayday a wawa, mahatida i sepatay micudad, malih misahemay. Nika cay kaasu' ku isa ku nisahemay haw, maacak, maadi, lumeni tu haw. Kanen tu ni ama ku a cina ku, hatida. Mahida sa micudad tu kami sa, mabalad tu ku Cupu. Mahida sa, ayda neng kami itini sa u Sakul ku nian haw, u Takubuan, malimad kami tawya. Maudad tu sa mabalad, cay tu picudad, mabalad, cay tu picudad kami. Tu mahini sa ci ama ku, misaluma' kami itini i Sakul, malimad. Mahida sa itini tu kami ayda. Balaki tu kami. Mahida siacawa tu kaku, namikadabu kaku i timul. Sa itini mikuli kami. Sa mahiza sa tayni mikuli ku acawa ku ida i, mato tuway si acawa tu sa. Kapah tu ku nika udip nu niyam, nika maluk kami tu umah. Paanip umi i ayaw haw. Umay dayamin ayda u kikay paanip. Micakay tu sapaanip, micakay tu huiliyaw. Milangec. Cinaku haw. Maala ku milangec sa, maala ku tipus. Itida tu i cungkuampu nida ku paysu. Haw. U micakay kami tu sapadamek, u sapitabi, u mitabi, kikay amin haw. Mayda tu kuynaku haw. Anu micumut tu kiya paysu cay tu katahkal. Hatida haw, sa icelang sa kami talacawan. Mayda kawcung tu ku wawa haw. Idaw ku talis itini i biyaw niyam. Sa baw sang mihiya sa, baw. Itida i tepan niya nisanga' anu niya malimaday. Ayda sa u baluhay. Caytu kaw baluhay ayda, 77年 kami mikay. Misaluma' sa. Caytu kaw baluhay sa. Muwangic tu kiya wawa ku pacici sa tu kami a talacawan misanga' tu luma'. Ida idun dikudan niya luma' saki sa mihiya ku talis muwangic tu ku wawa ku a mimelaw tu cuda mi, ne tu micumut i tangah saan. Baw, sa icelang sa tu kami patideng tu ayday a luma'. Haw, hang ayda. Haw, hini sa tu kawan niya ayda sa balaki tu. Haw. Wawa tu ku mikuli, ku wawa. I luma' tu kami u babalaki paluma tu lami'. Haw. Pacakay tu kami tu lami'. Nga'ay nay saw sapitabaku ni baki sa kami. Pacakay tu lami' kami ayda. Caytu pikuli kami, awica tu ku kakawaw. Mayda neng haw mangelu', amusaungay kiya taw iya mi iya, kapah ku udip. Ancay tu ku saungay haw, datus tuway. Haw, mayni sa balaki tuway kami sa, mihiya tu kami itida i uncin can. Haw, minanam tu hicahica. Haw, pakayni itini i misapupu. Mikawit tu ya tabukud. Hang, idaw ku pasubana'ay sa, itida tu kami matineng misanga' pupu. Atu u hicahica, yadah ku nisanga' anu niyam yo, di i cacudadan. Na mitungtung naw sang ku singsi, ayda balaki tuway, tatenga' tu anu cay saungay haw. Mayas tu malih tuway, cima kisu asa tu tisuan haw, sabak haw, malih tuway yo. Haw, micudad kapah misaungay tu tangah. Anu i luma' asa mimelaw tilibi, melawan nu tilibi yo. Aw, tanu ngangay, tanu ya sa tu mimelaw tu tilibi. Haw, mahini ku kakawa ayda nu niyam. Anu mayda u cuan tong hananay, makayni itini i misanga' tu dikuc nu mita, u nu Sakidaya, haw. Idaw ku u pulu tu, u tata, u tau huni haw. Idaw misanga' kita tu dikuc nu hiya, minanam misanga'. Haw, a mikikay. Masanga' maku a laluma', cacay a laluma'. Pasu suna maala tu pacin. Haw, ku dadikucan papitu ku tatayna, pitu ku nisanga'an aku, i ayaw mikulinay haw. I ayaw mikulinay i kakusa. 11點晚上 miulabi, misiapan. Salabi sa misanga' tu tangah. Tangah nu mita ke tangah. Paw hacacay han kiya cucu mitais. Hatida ayda haw balaki tu, ne tuway cay tu pakasanga' iyo. Cay tu pakasanga'. U dikuc mayda tu hatida ku pisanga' pasun tatama. Baw, maya tu kakutakuan iyo. Cacay misanga' makaala tu nu tatama sa sepat. Tatayna papitu sa paw. Nu nisanga'an amin aku kiya dikuc amin niya adiwawa amin. Kiyo idaw ku dikuc. Nu anu mipilisinan tu sa, paw, masadikuc tuway nu wawa ku amin, nu kadapu, nu suna, kiya nisanga'an aku, paw. Anu ayda tuway, cay tu pakasanga'. Nay tu ayda ku mata. Aw, ta u pecang tu ku lima. Aw, cay tu kahiya. Tayda i uncin sa mana mahini tu miintung ku lima haw. Kapah nay. Ay, sana cahaw balaki tuway sa kami a tatusa a maacawa. I luma' satu kami ayda. Anu yaan sa tayda kita i cimaan sa, tayda kami midang. I luma' satu, u saku ku mamelaw masumela aw tu satu ku acawa nu maku. Tayda tu ida ku saba aku i Cawan, tayda kami. Tayda kami midang yo. Ayda sa sienaw tuway. Burkut satu kita u babalaki itini i luma'. Mahida i ayaw maliyu matineng haw tu sienaw, cay katineng tu sienaw. I ayaw adidi' henay haw, paw talabayu, tayda i bayu. Nai' ku batikal, hican tayda i bayu? Namakayda i Cupu', mukilul han ku bukelal haw, makatukuh tayda iya sa muputun tayda i bayu, makatukuh kami i bayu. Haw, hatida ku ngelu' i ayaw haw. Ayda sa, waw, cay tu kamalih tu bayu, cay tu katayda, muluung ne tu, cay tu pakalalekal ku babalaki. Haw, hatida ku kungku nu maku nanu adidi' kaku haw, mahida ku nikaudip nu maku haw. Salihalay satu ayda u babalaki i saw, misalihalihalay. Mahida sa, amahica sa ku udip nu babalaki, haymaw satu maselep ku udip. Cay tu kaicelang, mueneng sa mulekal, waw, sadakadakay satu mulekal ci bayi. Mahida amin kami u babalaki sa kami. I ayaway a nikaudip nu niyam, mahini ku nikaudip nu niyam, tatenga' mangelu', masimsim haw, mangelu' tuway yo. Haw, ayda tu, waw, u adiwawa cay tu kaluk. Idaw ku umah cay tu kaluk. Kaih saan, mikuli kaku saan. Pupuhiya satu u lutuk ku mulangaway. U ica ku sipaluma namu sa ku taw. Paluma han niyam tu lutuk han niyam ku taw, matawa ku taw. Mahida tu ayda haw, cay tu pakasaungay, hida satu kami u babalaki. Musakamu, sakamu naku ku wawa sa, icelangen namu haw. Mahini kami u babalaki. Musakamu kami tu nu ayaway a kakawaw sa, u nanu ayaway ku ayda a kawaw. Cay tu kalecad han. Tatenga' tu, cay tu kalecad ku aydaay a kakawaw. Ayda sa uynian u nu dikudan nu luma' niyam, idaw ku nipi申請 i ayaw nu 協會. Pasangaan tu ku liwliw, uculen amin ku liwliw. Sa paluma tu lami', idaw ku tapek itida i nu dikudan, sa liwliwen tu culen, tayni ku niyadu' a paluma tu lami' saan. Nika ida sa idaw amin ku baw i nuheni. Caay pakatukuh itini, amin satuay ku palumaay. Tiya nisangaan i ayaw, naw hi amin u patapataan u ica u kiya naliwliw niyam ayda sa. Hiyaan tu miselen. Sa u lami' tu ayda ku papalumaan niyam. Idaw ku 榴槤 nipaluma ni baki, 榴槤 han. Idaw ku 榴槤 han, idaw sa atu 黃金果, 神秘果, yadah ku nipaluma ni baki, matineng paluma. Waw, idaw kuya 神秘果 hananay, kami mukan han sa cay tu kapatalaw tu cilemin, sicedam ku cileminay. Yadah, paluma amin ku taw cay kalangaw, paci ci baki paluma mulangaw amin, ata ayda yadah ku tatukem. Tayni ami milami' itini han niyam, ku maydihay tu tatukem ita. Hatida ku nikamu nu maku, ku kungku nu maku. Kukay.